Ètourpiner, embobiner. Èle ètourpine ès' n-ome. Elle embobine son mari. Chûr bagâdje, emboîter le pas. Èle chût bagâdje, elle emboîte le pas. Rèbrassî, embrasser. Dji su binauje dèl rèbrassî. Je suis content de l'embrasser. Dismiyèter, émietter. Dji dismiyète ène trintche, j'émiette une tranche. Fachî, emmailloter. Èle va fachî s'n-èfant. Elle va emmailloter son enfant. Èmantchî, emmancher. Il èmantche èl bokèt d' bos. Il emmanche le morceau de bois. Coum'ler, emmêler. I coumèle lès cwades. Il emmêle les cordes. Trèmèler, entremêler. Èle trèmèle sès tch'vias. Elle entremêle ses cheveux. Baguî, emménager. I vént d' baguî dins ène môjo. Il vient d'emménager dans une maison. Rèmoûre, émoudre. I vént dèl rèmoûre, il vient de l'émoudre.